Comment. Ngo Kamle ke district loke head gambara Dollungmukh circle done. Silo ngule nya ui neng kelo ke mengkato umdo. Nya ui, nya ui bini ubi bersi. Lekin be ubi bersi nempa. Heglang ame silo nya do, nya tek do, jang ui doma bolo ngulem ye led le kombel kama. Ngulem tune dan kama. Ngulem tene rom ne kama. Hamnin me ngulu uyim lerem leri ni makar makarum ni mama pakila, situ situ ni mama pakila. Kurum sedu ni mendike, kurum aji kuin temuinem abtene teni nye hetla. Abtene ke husu hemme, her her me teling ne tapeng ne bepa. Abtene nye hen me, ang ting ne bun ne chene ne hepa. Tetik ne tan ne pang ne hepa. Hepa ke sutu. Tan ne ake tesire, ake tache atem budi gero. Abtene lagahan me dotu temuinem ne nye hechatala. Dotu rigu toso. Dotu done yob, dotu yob done kenye done. He, abtene nye me. Abtene dri ri de temuinem ne dri mora ba leko nye hechatala. Dri temine ni pire ni papupuk ne ni che tagle ne. Aka abtene a belen jebna. Diri ri dit risam na bet kurela. He si ngulu ke dirim u mok danam ni, nongo mok danam ni. Hamnin ne, hamnin me ngulu abtene cha chi tembenam ne, nyepa. Munyo mamum tela, abte teni yem na apname. Cha te yi te muene ke, teni hora tota pam. Teni taur hora tota nembra. Hamnin me, abtene aji kuin te muenem ne hekele gabe. Ji abtene kujum nem hujung nya hek nama kujum nem hek nama. Abtene ama ko oglai kula uko bari chok te don mam te yi pum tala. Te yi na porok pet tala. Pori poro kem ne abtene no tulap nama ike gang jiro. Ike ne ru tulap nama ne sibine pek jiro. Sibine ne ru tulap nama ne ere ke niki jiro. Ergem ne ri tula gumda apkure nama ako sobbo niki jiro. Sobbom ne ong namo sutu sin lete apname sin sako hoki jiro. Hokri kem ne abtene sakam bela negla ngoke sona dorknam hoki nik ba amne. Aji kuin teminam to chagnam yo. Ake tengka, ake tengka, ngoka anyi ni almo kendo, chatak kendo, chatak laman. Ho la sa kuku o anyi tara gilen lok la kuin temene. Abtene sakam chatak jitala. He abtene nyugung gumla. Abtene nyugung gumla negla. Ala ai ba lori ku kele long gumne le kola. Abtene, teni ngong nam me, rugul tik che tik puna ma tal na, ku kap nam temabe. Yo lagde. Egri dene ngok nam me. Woki, abtene upum tapa din lup ko kola buta dit kola. Adi kun te mene kap duko, pakak duko, kap duko, pakak duko mola. Abtene, yo mot kumalo. Uile moka lagjo. Ten niken bere numna la, ten ter taon yak la nyok dana kola. Teno hora totar kun manum la. Am si, kasi hilo ere lagi mi agap lagi duko. Aji kun te mene men la. Si hilo ere ergan me. Ar kumji nyara uira hatika hamyana me. Tulu dumpre babalur ma saya bukam bungu to gum nama. Yema tadang ke pasen no, yema tadane. No pukute matka, no paya tapchala ka hem yo. Hem nin me abatene, alo tene okuma, tene guma gur siknam ni yori kumelo me. Abatene kitu nikte oba porok putero lo karitela. No abatene ngok to churim rakka tomte. Abatene to churim ne kitu nikte regtela. Edang ma ba, no tene guma gur jakpung na ma. Hem nin ma, aji kuin temene, ngoso abten no nye di lakum na gomna. Duni to chok nam yu. He, enyi go, be pa ke be, tumpe nyi nyi dang gola harang na be mu yu. Amne, anne menne me, alenne, oke, aji, chale pilen dek so ne, ke be gure ya chak gol ka pak den pala, chagli chak ir kum pala. Chakko chadam no, chagli o, harang no, ye ye bicha abde he kola. Hem mayu. Hem nin ma, ho abte ake, edi kuin temene, he nidam la pa, ake harak bunyam bota kumayo. Ho abte ne, edi kuin temene gumre kename. Abte no, porok kama bola putir poi kulaka. Suing kama bola sorarai ka, erek kama bola dokroi ka, sob doma bola soak pa ka, sob doma met ma soak kel aprat ka. Ho ngo aji pom te doi pom te tulen ka kam se kosa. Hem ne meyo. Hem nin ma abten na ngo aji doi pom ma tulen jimom toklo. Ake bine hede son mele sob melem tulen jit kunlo. No abten ne ten te do te de bare te dio. Abten no si arem hilo arem ergisto. Rona akinem chitum arem ergisto. China akinem, bina akinem, leri ni makarom ni mamne, hitik puri kompata ne mapaksiniku. Oke, hana akinem no, oke, nu te punu, yeri leta, yepur letam ne, pur tera rin tera ergisniku. No midangin ma, amdangin ma, meo yagem ngin ma, gutu turungin ma, pulen jer kumpala. Sona dur nam, no sigi arang kan to hilo asam san to ko. Sigi arang hilo asam so ko bolo, tumpu hada totar, homo hada totar reglabla. Nidi ne pen hada totar, dibu gombo hada, doma ure sabul reglabla, pada kumpala. Kurum mam na meyo. Nam si moje hilo moje jaga na be. No ke te ko kam te ko hiri glaka. Diri puram diri lete gut irang gut erem lete gubri glaka. Ham buyo. Ho si hilo mojam jan na be. Yiri ga yir nam ete si hini letka kompu letka para nen la. Hini dura kompu dugram te ilaka. He, si mojam hilo mojam. Nya moja ui moja ajan nadbe. Kole hem buyu.